Kat dang li beit u chynrang, tæ ym yoh bang ki, ym bien ki u tau chynrang ma. Manda tymmen ki, ym yoh khlaiñ de ka chynrang ki. Nang hei tæ kwah chynrang ki. Tæ dooh ki wow kurim. Dooh ki wi ki khon, ar jait. Sñiaw dooh nong nong lok kamtæ. Kat dang yoh bang u chynrang lai li beit u. Tæ ang miet ym bien u. Ki tæ yong rim se ong u pa pun. Em ki so ngut chi payu. Tæ wan u chynrang tæ ong noh ki ne. Ong ki u, oh, lau cha pha sa doi. Tæ ka wi le ong ko, oh, lau cha pha sa doi. Tæ to chynrang tæ ong ne. O da yoh suk u ya ka tæ ka nongkong no. Ka tæ nongkong da ngiat ko ong ko ya pha. Tai kawa ar da ngiat ko ha kawa le, tai kawa le ngiat ko ha wa so. To chynrang dang wi wa lai. To mana pon so tau wi an le kamtæ. Kat dang yoh bang ka chynrang u, ya chong u bia wa ki, pang e yi chynrang mo. Tæ manda dep nei tæ, tæ da nang chong nang slem chong ki ma. Manda dap ki 35 snem, 36 snem. Chibuk ka wi daw heh, ka wi daw heh nang. Tæ manda dep nei tæ, tæ ong noh ka bei ki, ani ka tu da 36 snem phi. Na 40 snem phi tæ da hoi na u bia noh phi. Tæ ong ki u kdong biang tu chynrang an. Ya u bien ba ya u da bien ma ta u bien na nang. Tæ ka tu chynrang ong ka i por u bien noh phi. Ym bien phi nga. Tæ nga le da thoh sa wi manda cha wow bien hi para wa bien. Tæ manda dep nei tæ. Tæ dooh nong ki jun. Kurim le tæ dooh, ki khon le tæ dooh, ar jait u dooh tæ. Sñiaw eh nong long. Bha wa wan tyrwa hi wa da u chynrang da wa yoh suk nongkong ya i. Tæ ong u ne nga yoh suk u pha tæ da hoi u. Ya chong u lai ke wa pha ne. Suk i ka nong, yoh ka khon le ma kna. Wa to da tip a wan u tæ. Da kit jait kit kynjaw ya i tæ. Su bien ba. Ham pa slem ki nu ki nu ki long, ko wa wan u chynrang wa bien u chynrang tyrwa. Bien nga ne, da wa yoh miet hi phi, bien ba yoh. Lada ym bien dien ko tyrwa nde ong ma ong ki a nga tæ em bha. Hon ki chynrang da yoh salia ko. Wa da rben ki sne, da tymmen, da yoh bang de ka ra. Dang lung dang yoh bang chynrang u dooh u dait u kiss phi, bien ba ya. Ham ong ra kat dang nga nu, chynrang la si dur su trut ale, man ym bien ko phi tæ dooh phi wei khon, dooh phi wow chkaw, nto os neng pau phi. Pait nga. Nga ma miet ma si le, sñiaw ma ya em kam. Mnot tau pan bisa, e tne u yut u. E chong bai ka da yap ka tang ka ja. Tæ ki tæ nong ki tæ ki so ngut. Dooh khon ki, dooh kurim ki ong u pa pun. Tæ nga ka ro bia ka bei nga i tæ da ong u. Kam ni sek su, hap bia smat, wa to na ka daw, wa da pang e ki chynrang, tæ ym bien de ko phi. Wei manda i ki thai, u lai li kdong bai u tau chynrang le sñiaw eh dooh phi u nong. Da ka chynrang i sa u bien phi. Da i li par cha u, da sñiaw eh ka nong da i par cha u chynrang. Da u chynrang i sa u par cha i. Tæ ong pa pun. Kat da ya lai ki tæ ong ki ne, di doi ong da pha boi bien u. Boi bien u ma. Tæ wa heh le ong ko. Di doi ong da pha boi bien u. Tæ yoh khon i to da sñiaw si tæ doi da slem da nong. Tæ ong ka tæ ka khian ne. Bien mi ka san pun. Ong o ho nga ym bien de o. Kat dei por dang yoh suk ka san pun ho. Ym bien nga nga le. Ym bien hi de ka, ym yoh bang hi de ka na. Tæ pynso ngut dooh khon ki. Kurim le dooh ki, ki khon le dooh ki. Kamtæ ong pa pun. Tæ kat wa kamtæ, i da nga khai kro, mara wan u chynrang da yoh suk, bien bai. Manu li thied ka chkwa ti wa u dooh ka u chkaw da bu. Dooh ka u ki khon la wa, la ka u thied la kwa ti, u yoh ka khon, u yoh ka chkaw. Ar jait u yoh.